تکنوازان. برنامهٔ شمارهٔ 749. در این برنامه رضا ورزنده، محمد موسوی و منصور نریمان قطعاتی را در مایهٔ بیات ترک اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 749 تکنوازان.